U Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil tetz u K'ulb'al Tib' unq'a Yolb'al tu Tx'ava'il Ixil ni tal el sevi' uva' jank'al chit ex uva' tz'ib'an ve't etib' la ul ex, la ul eb'an tuch unq'a etu'je'. Unq'a kame' uve' nisa'b'elale' a'e' unq'a vi'la. Ka'va'l tal vatzib'al uva' ch'oo kuxhtu', uva' ivatz kuxh la el ch'u'l stuul. Ivatz ve't u tal tz'ajeb'al eyaab', DPI ch'o'sti'. Ivatz ve't u tal eNIT, RTU. Uma't u paab'al tumb'al u' la aq'pu ve't sete tul la ul ve't ex tzitza' tu Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil. Asoj nesa' etootzi ka'taj kam, la uch imolon tu 78 23 44 34 pet moj tu 30 53 90 27. Pet moj la ul eq'el o' tzitza' tu jatxb'al tib' b'ey K'ulay K'usal. La uch iq'ila tzan o' tu q'axsab'al tziib' vi' kajiq' ixil@almg.org.gt. La kutx'eb' kula ex. Kayil o' ni tx'eb'on u paleb'em.